Musidɓe, onon wonɓe suivude Assistance Humanitaire d'Urgence, haray no anndirɗon non, chose promise, chose faite. Ça n'a pas été facile pour l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, mais j'avoue que l'activité là, avec Ibrahim Bari, ça a été très facile pour nous, parce que c'est Allah qui nous a protégés, c'est Allah qui nous a guidés pour réaliser une activité de ce genre. On rencontre un jeune. J'étais en compagnie, je le dis bien, de mon mari, de ma sœur et un de mes frères. On était autour d'une table en train de prendre, de manger. Je vois ce jeune de passage, je l'appelle, parce que je voulais acheter quelque chose avec lui. Tout de suite, j'ai eu pitié de lui et Allah m'a guidé de l'approcher pour lui poser des questions, à savoir qu'est-ce qu'il fait dans sa vie. Et d'après tout, nous avons trouvé que c'est un jeune qui, malheureusement, ne vit pas avec ses parents. À présent, il ne connaît même pas sa mère. Selon les informations, sa maman se trouve au Libéria. Un jour, on aura l'opportunité, Inch'Allah, de rechercher sa maman. Parce qu'un enfant béni ne va jamais vivre sans le soutien de sa mère. Cette opportunité viendra un jour. Pour l'instant, la chance que nous avons gagnée, puisque les activités que nous réalisons, en tout cas, ça vient du cœur. Nous ne le faisons pas parce que nous voulons se faire remarquer, non. Dieu nous a facilité pour rencontrer cette société qui s'appelle Weendu Barki. Albarka Weendu Barki, men weltike. Qu'Allah vous grandit, qu'Allah vous protège, qu'Allah vous donne beaucoup d'opportunités pour gagner des contrats au niveau de l'État, au niveau national et au niveau international. Ça va venir du jour au jour, Inch'Allah. Parce que walli aadenjo, a to jinde balla. Pour finir, aren yewti ka maître makko, ko ɓee ɗoo, voici le camion, ko ɓee ɗoo wonde ɓe jonnude. Assalamu alaikum. Alaikum salam. On e jam? No haysi? Jam tun. E fof ɗum ɗo ko surprise waɗani en, alhamdulillah. Men yaltuno hanki meɗen ardude e paykunkun, men ɗaɓɓa ko waala. Si Allah holli men kañum, haray Monsieur Diallo ɓe ka Weendu Barki, ɓe holli wonde, men holli ɓe anndi amen ndin tun, ɓe wallitii men. Ɓen ni jooni ɓe faalaa ƴettude mo, ɓe halfina mo chauffeur jo aƴƴanɗo golle ɗen. Hara on ɗon ekkitana en mo golle ɗen, o wona chauffeur professionnel. Haray jooni ɓe immini men hanka mooɗon ɗo. Alhamdulillah, on fokkiti voyage, meɗen tori tawa Allah yo Allah naɓu on e jam, artira on e jam. Haray meɗen welti, haray jooni mi annda ko ino ɗo suka mon bien. Ok, awa, y a pas de problème. Jooni haray en halfini Allah. Ah, to wakkilike. Ko lewtoɗen noon dey hoya. No muusi ha. Wonde ñaametee heɓoto, wonde heɓotaako. Ko tawi paykoy koy no woniri noon, o wonira noon. So o yii goɗɗum, hara o memaali ko jonnaaka. Programme on fof ko ɗum. Ko noon woni golle fiyata. Haray meɗen ɓurti halfingol on. Ah, on tini piiji ɗi welaaki, menen tigi men anndaa mo, kono meɗen tanngini Allah waɗa hijaabu e meɗen e fuu meɗen. Jooni haray ko yo muññano men piiji kono toon, sanction mo oo ɗoo waddi on e hoto paykoy koy, roroñi makko an ka so waɗi elle kanu ka. Ko haray ɗo menen men ƴetti mo men halfini on mo, yandi men toriki on men jeeji on. Hara yurminanon men mo kadi nani? Ibrahima, ko maître maa ni, wakkiloɗaa, nunɗaa, hara a memaali ka jonnaaka. Teddungal ngal, ngal jamaa maran maa ngal, a tampi ko goonga, kono haa hannde ber ko mi humpiti kon, a waɗaali ko boni. Haray ko numarɗaa ko hollaa lan? Min ɗo ko mari ko mi holla on. Ko ko waɗanɗon lan ko mi weltanike on fota. Yo Allah yoɓu on. Min ko minnata on ɗo. On aroyta e nii soygol ko waɗanɗon lan ko. Si on wakkiloto, jokka golle an ɗen, mi yiya ko mi gollata. Jaaraama. Maître Alay, ko menen sonni mo kum téléphone on ɗo, nani? Ii, ko men humpondira e makko, men nodda mo, men annda, men noddataa mo fii goɗɗum, kono on tini, ɓay ko première expérience on nii, men naatude goɗɗo golle, men annda no woni évolué ɗo, ko concu e makko koyni, ɓee ɗoo paɗe fermé, men ɗaɓɓani mo ɗo, fii ko o waawa. Haray wondude e mon, nani? Mi weltike buy. Non kadi, no mari ko hollon ɗon? O way, min ɗo, tigi tigi, mi holli on ko mi mari gaa ko. O woni e affaire o goto ko. Ko non menen men ekkitori haa men waawi. Ko non kadi, heddiiɓe min ɗa, ɓay koye won ko e majje. Mais won, menen men ɗuɗɗa wonde e majje. Haray men yesinaara ko voyage, ko ɓee ɗo kippata sartugo. Ɓay ko ko tata ka dero to ɓoy ko koye ɗon o respectata. Hara o ndaaraade ɓe woni goto e maa goɗɗo. Si goɗɗo hecciima ka metti, hara o hecciima programme o fof. Haray ko non, ko ɗum non. Mari. Ibrahima, haray meɗen halfondiri e maa. No woni ko holno maître accu ngakke? Ok, donc, ɗo ɗuuɗaa ko mi wolta. Je suis Abdoulaye Diallo, c'est le responsable des opérations et logistique à Weendu Barki. Donc, ce n'est que hier, monsieur Diallo, le DG de Weendu Barki, m'a appelé. E haalangol lan paykun no duwaa ƴawgol ka camion maɓɓe ga. Donc, o jonnanno contact ɗiɗi, donc, il m'a dit de lui montrer le chauffeur, fii o waawa ƴawgol ka oto makko to ngo ekkitoo, parce que ko fii mecce. O expliquani lan seeɗa contexte mo o iwi e mun o. Donc, paykun kun holli wonde ma vraiment qu'il est motivé, parce que ko mi ŋata ɗo jon, mi yewti seeɗa, o inni kanko mo mari courage, parce que huunde fof si ɗa mari courage, a mari ambition, hiɗa yiɗi, a faala ekkitagol métier, a waaway. Donc, ko mi yi'i e makko on, ko neɗɗo motiviiɗo, wakkiliiɗo, vraiment himo faala gollugol, o change situation mo wonno e mun on avant. Donc, on décision mi miir mo. Donc, o hollindiraama e maître makko. E vraiment, maître makko holliiɗo wondema ɓe waɗay ko ɓe waawi kon fof fii ekkitugol mo fii no o waawira. Donc, haray c'est un peu ça. Ka Weendu Barki, mo woni bienvenu, min jogitoray mo wa golloowo amen. E yeru ko min waawanta mo waɗugol kon fof kadi min waɗay. E kala ko problème ko tawi mo ɗuman ni ga. Donc, ko oɗo min anndi tuteur makko, Mariam Touré, c'est sa tuteur. Hannde ko mi woni nene makko, ko mi woni kanko woni nene makko. Makko woni baay makko. Donc, haray kala ko tawata ko waɗi ga ko ɗumannaaki, on reviendra vers vous, si Allah jaɓi. Donc, on vous promet qu'on fera tout notre possible pour l'aider. Ambition ɗin ça ira, inchallah. Voilà, mesdames, messieurs, nous sommes ka laawol, mais woni brouillon, c'est assez. Donc, on va vous laisser. Ko ɓiɗɗo gorko ni, o wakkiloto, o waawa waɗde aduna makko no Allah muuyirani mo non, hara kadi ko no moƴƴiri. Haray ɗo ko men yamiri mo, ko yo yaade o tinndina maître makko, o ɗoftoo ɓe, o tawi ɓe nga. Menen kadi men fuɗɗino golle ka radio, hari menen, min mi fuɗɗino golle, min yo ça fait 10 ans lan gollude. Mi yawno ka radio, alhamdulillahi, ko sonnaaɓe ɗiɗo mi tawi ka radio ton. Mi ari mi watti e maɓɓe, mi waɗi teddungal e muraaduuji ɗin. Hannde sa inni Mariam Touré, alaa mo anndaa Mariam Touré, parce que mi ɗofti. Mi yawno ɓe ekkiti lan golle, mi yayno mi ara, alaa sanction ɓe watta lan. Hannde miɗo hamdinani Allah subhanahu wa taala on. Piiji ɗin ko seeɗa seeɗa. Piiji ɗi welaa fii. Ñande goo hari meɗen sonji, hannde meɗen ini alhamdulillahi rabbil alamina. Ibrahima, Allah ittima ka baade, addima ɗo. Yandi muññoɗa, jeejima. Andita, hannde ko mi jaajama. Kono jaajama huunde alaa. Ko hoolaare jamaaji ɗi woni wallitaade. Fii Allah wallala ɗum ɗon tabita nani. Bonne chance nani. Maître, ara men ɓurti halfinde on mo. Barka nan. Allez, mesdames, messieurs, on va vous laisser. Prenez bien soin de vous. Mariam Touré à Conakry, dans la capitale guinéenne, avec les activités sous la pluie, c'est pas une chose qui est facile, mais on dit alhamdulillah. Prenez bien soin de vous. Merci à Weendu Barki. Abonnez-vous sur la page officielle de Weendu Barki, hein, parce que c'est des bonnes personnes, c'est une très bonne entreprise. Qu'Allah les protège, qui leur donne beaucoup d'opportunités pour gagner beaucoup de projets. Prenez bien soin de vous. Au revoir.